Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang, hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm tơdrong arih, rim 'nu lu bơ̆n gô đei tơ'bơ̆p dôm lu tơdrong rơih iŏk kăl dêh. Đei dôm tơdrong drơ̆ng iŏk gô 'bơm tơdrong arih dang ei. Mă lei kư̆m đei dôm lu tơdrong tơplih gô tơplih tơdrong arih tơ anăp păng gô ăn kơ lu sư chăl arih đơ̆ng rŏng. Kơplah tơ'bơ̆p dôm tơdrong anat anot, tơdrong pơlong lăng păng dôm lu tơdrong tơklah đơ̆ng lăm tơdrong arih, tơdrong rơih iŏk kiơ̆ kơ 'Bok Kei-Dei lăp đon ưh kơ sĭ layơ kư̆m 'bônh ôh. Mă lei sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n dôm lu đe bu dan đon lui kơ Kră Yang păng chu kiơ̆ Sư chông ba gô đei hlôi mơn tơdrong 'mêm, tơdrong mơnat ăn păng tơdrong pŭn hiôk đơ̆ng Sư. Năr 'nâu năr 22 khei 7 sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh wơ̆n lu bơngai wang mơ̆ng pơwao hơdai nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Rơih iŏk gơh hơgei. Hơpơi kơ Kră Yang 'mong ăn kơ ih dôm tơdrong 'lơ̆ng ih đei pơm. Ih gô năm kơ'nơ̆p ala pơnăr Kră Yang 'Bok Kei-Dei đe Israel. Rut chăl 2 trong 12. Sơnăm adrol sơ̆, kơplah băt kơ kơdih đei anăn đei năm hŏk pơhrăm păng năm hŏk pơhrăm đei iŏk jên tơmam, inh hiôk chơt dêh, yua kơ tơchĕng wă jê̆ truh tơ tơdrong inh hơpơi wă đơ̆ng ki sơ̆. Mă lei tơdrong hiôk chơt noh ưh kơ đei đunh, na dôm tơdrong hiơ̆k bơngơ̆t truh. 'Bơ̆t anăp inh noh jơ̆ tơdrong kăl kơ hơmet lê̆ hơdrol kơ tơdrong tơchĕng pơwao. Dôm sơnăm hŏk pơhrăm đei lơ tơdrong pơlong lăng, mă đei 4 sơnăm arih ataih đơ̆ng hnam dơnŏ. Lăm jơhngơ̆m inh pơtơm đei tơdrong tơblah. Inh kăl kơ đei 'băng 'nâu ưh? Kơplah inh ưh kơ đei tơ hnam, bu hăm klo inh gô wei rong hnam dơnŏ, wei rong 'bar 'nu kon wă năm tơ wơ̆ 'lŏ? Inh đei tơ'bơ̆p rơih iŏk 'bar trong. Minh pah noh adrin wă kơ đei 'băng mă minh đei hơpơi wă kơ đei, dah tŭk lê̆ tơdrong noh wă kơ hăm klo wei rong kon păng bơ̆ jang kơ Kră Yang hăm hnam akŭm. Noh jơ̆ kơplah inh tơpă tơpăt chă tơdrong 'maih wă đơ̆ng Kră Yang ăn kơ chăl arih inh. Lăm adrĕch adrung Kră Yang Yêsu Krist, Kon sâu Đawit, Kon sâu Abraham, đei minh 'nu bơngai 'nguaih kơ dêh char Môap anăn sư Rut. Bô-ô hăm Rut pơjing Ôbet, Ôbet pơjing Jêsê, Jêsê pơjing pơtao Đawit. Mathiơ chăl 1 trong 5 truh trong 6. Yua kơ kiơ Rut đei chih anăn lăm adrĕch adrung Kră Yang Yêsu Krist, Pơtao kơ pơtao, Yang kơ đĭ đăng yang? Tôm tơdrong noh jơ̆ yua kơ tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng 'Bok Kei-Dei păng pơtơm đơ̆ng minh tơdrong tơplih gơh hơgei đơ̆ng kơdih Rut. Mă lei Rut tơl sư thoi âu: Ih 'nĕ pă athei inh tơklah đơ̆ng ih. Yua kơ ih năm tơ yơ inh gô kiơ̆ ih tơ noh, ih oei tơ yơ inh gô oei hơdai ih tơ noh. Kon pơlei ih kư̆m jing kon pơlei inh mơ̆n. Kră Yang 'Bok Kei-Dei ih kư̆m jing Kră Yang 'Bok Kei-Dei inh mơ̆n. Rut chăl 1 trong 16. Tơdrong ayơ pơm kơ Rut tơplih kiơ̆ Naômi wih brŏk tơ Betlehem dêh char Juđa? Noh ưh kơ sĭ tơdrong 'mêm mơnat hăm mĕ klo sư ôh, mă jơ̆ yua kơ Rut đei rơih iŏk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, Tơ'ngla mă Naômi păng kon pơlei Israel kơkuh. Kơplah noh Naômi kơtơ̆ng khan Kră Yang đei tơgŭm kon pơlei Sư tơmam sa phĭ mah, na sư hăm bre mŏ mai sư iung lĕch đơ̆ng dêh Môap wih brŏk tơ dêh char sư kơdih. Rut chăl 1 trong 6. Môap anăn kon drŏ-nglo Lot. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei chih: 'Bar 'nu kon drŏ-kăn Lot đei anăp đơ̆ng 'bă sư. Mŏ sư tơpŭ minh 'nu kon drŏ-nglo, krao anăn Môap, noh jơ̆ 'bok kơdră kon pơlei Môap hrei âu. Blŭng A chăl 19 trong 36 truh 37. Kon pơlei Môap kơkuh kơ yang Kêmôs. Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei chih: Ơ Môap, răm 'băm tơpă kơ ih! Ơ kon pơlei Kêmôs, ih lôch răm đĭ bơih. Lu kon drŏ-nglo gô kơdâu ôn păng tơklah tơklang. Lu kon drŏ-kăn ih gô jing bơnă kơ Sihôn, pơtao đe Amôrit. Jô̆ Bơngai chăl 21 trong 29. Rŏ lăng Naômi băt kơ tơdrong arih tơ anăp păng pŭn hiôk noh ưh kơ đei tơ pơlei Môap. Na Naômi hăm mŏ mai sư weh jăk tơ pơlei. Pêng 'nu bơngai drŏ-kăn adro dơ̆ng 'bơ̆t anăp gô tơplih tơdrong arih lăm chăl arih. Naômi rơih iŏk wih brŏk tơ kon pơlei kơkuh kơ 'Bok Kei-Dei tơ dêh Juđa. Mă lei hăm Ôpa păng Rut, bre sư jơ̆ bơngai drŏ-kăn dêh char Môap. Bre sư rơih iŏk oei dơ̆ng tơ pơlei noh, dah yak kiơ̆ mĕ klo sư năm tơ pơlei plơ̆ng, jơ̆ pơlei tơm đơ̆ng klo sư mă lôch bơih. Đơ̆ng rŏng kơ Naômi tơblang rơđah gah dôm tơdrong trăp trĭn păng anat anot oei chang gô tơ anăp, Ôpa chŭm tơnei sư na tơklah, mă lei Rut sư kiơ̆ tơnei sư Naômi. Rut chăl 1 trong 14. Hăm Rut, Naômi jơ̆ bơngai đei tơgŭm sư hlôh băt kơ 'Bok Kei-Dei păng rơhing đei pơtrơ̆p yak năm lăm đon lui. Naômi khan dơ̆ng kơ Rut thoi âu: Ih lăng bĕ, oh ih sư brŏk tơ pơlei păng yang sư kơdih, ih brŏk thoi mŏ ih bĕ. Rut chăl 1 trong 15. Mă khan Ôpa rơih iŏk tơklah brŏk tơ pơlei sư kơdih, Rut oei rơih iŏk kiơ̆ kơ sư. Rut tơl sư thoi âu: Ih 'nĕ pă athei inh tơklah đơ̆ng ih, yua kơ ih năm tơ yơ, inh gô kiơ̆ ih tơ noh, ih oei tơ yơ, inh gô oei hơdai ih tơ noh. Rut chăl 1 trong 16. Ưh kơ sĭ tơ'bôh jơhngơ̆m tơpăt hăm tơnei sư đĕch, Rut pơma rơđah đon lui kơdih sư khan: Kon pơlei mĕ jơ̆ kon pơlei kon, 'Bok Kei-Dei mĕ jơ̆ 'Bok Kei-Dei kon. Rut hlôh băt tơpă tơdrong anat anot mă kơdih oei tơ'bơ̆p. Sư băt trong yak năm tơ anăp 'bĕnh kơ tơdrong anat anot păng tơdrong pơlong lăng. Mă lei dôm tơdrong noh ưh kơ đei pơm ngil ngŭl đon sư hăm 'Bok Kei-Dei. Mă lei dôm tơdrong noh ưh kơ đei pơm ngil ngŭl kơ đon lui sư hăm 'Bok Kei-Dei. Thoi noh sư dơ̆ng kơjăp pơma khan: Naômi hăm Rut bơngai Môap, mŏ mai sư yak hơdai sư, bre sư đơ̆ng char Môap, truh tơ pơlei Betlehem kơplah bơyan wă jê̆ kĕch 'ba. Rut chăl 1 trong 22. Rut jơ̆ pơsĭt tơdrong arih gah tơdrong 'mêm đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu bơngai gah 'nguaih. Dôm tơdrong tơ anăp lăm sơ̆p hla bơar Rut tơ'bôh ăn kơ lu bơ̆n 'bôh mă bu bu đei rơih iŏk gah Kră Yang, na gô đei Sư mơnat ăn. Tơpă jơ̆ tơdrong rơih iŏk yak năm kiơ̆ Kră Yang păng kơkuh kơ Sư đei pơih ăn dôm lu khei năr pŭn hiôk lăm chăl arih Rut. Đơ̆ng minh 'nu bơngai drŏ-kăn Môap hơdro, sư jing đei pơdah tơ'bôh tơdrong arih sư ăn kơ Tơ'ngla dŏng pơklaih. Tơdrong noh trŏ tơpă hăm nơ̆r hơkat ăn pŭn hiôk mă sư đei sơng iŏk: Hơpơi kơ Kră Yang 'mong ăn kơ ih dôm tơdrong 'lơ̆ng ih đei pơm, ih gô năm kơnơ̆p ala pơnăr Kră Yang 'Bok Kei-Dei đe Israel. Rut chăl 2 trong 12. Inh mơn băt kơ minh tơdrong rơih iŏk lăm đon lui păng tơdrong chu yom kơ Kră Yang gơh tơplih chăl arih 'bơ̆t anăp đơ̆ng minh 'nu bơngai hơtŭt 'bơm truh tơ lơ chăl đơ̆ng rŏng. Đơ̆ng tơdrong hơ'mon kơ Rut, inh kư̆m đei nơ̆r tơl ăn kơ tơdrong rơih iŏk đơ̆ng kơdih inh. Rơih iŏk yak năm kiơ̆ Kră Yang păng pơm kiơ̆ kơ tơdrong Sư wă ling lang jơ̆ tơdrong rơih iŏk gơh hơgei hloh kơ rim 'nu lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ 'Bă mă 'mêm. Apinh tơgŭm kon ling lang băt rơih iŏk Kră Yang păng dan kiơ̆ kơ Ih wă hloh kơ tôm tơdrong nai. Mă khan kon khŏm dơ̆ng 'bơ̆t anăp hăm dôm tơdrong anat anot, tơdrong pơlong lăng dah dôm tơdrong rơih iŏk ưh kơ đei hiôk lăm tơdrong arih, apinh ăn kơ kon đei jơhngơ̆m lui gơnang kơ tơdrong chông ba đơ̆ng Ih păng pơih jơhngơ̆m chu yom kiơ̆ kơ tơdrong Ih bơtho tơ'bôh. Apinh yua chăl arih kon wă kơ jing tơm kơ pŭn hiôk ăn kơ hnam dơnŏ, hnam akŭm păng lu bơngai jŭm dăr, wă kơ anăn Kră Yang đei ư-ang đơ̆ng tôm tơdrong kon pơm. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơ eng, hrei âu rim 'nu lu bơ̆n kư̆m oei dơ̆ng 'bơ̆t anăp dôm tơdrong rơih iŏk lăm tơdrong hŏk pơhrăm, tơdrong bơ̆ jang, hnam dơnŏ, tơdrong pơm kơdranh păng tơdrong arih gah bơhngol. Ưh kơ sĭ rim wơ̆t trong yak năm kiơ̆ kơ tơdrong Kră Yang wă kư̆m jơ̆ trong hiôk dah đei lơ bơngai drơ̆ng sơng iŏk. Hơpơi kơ rim 'nu lu bơ̆n băt chă tơ'bơ̆p tơdrong Kră Yang wă đơ̆ng tơdrong krao khan, pơhrăm nơ̆r Sư păng mơ̆ng kiơ̆ tơdrong chông ba đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Mă khan chăl arih tơ anăp oei lơ tơdrong tam mă băt thoi yơ, lu bơ̆n gô dơ̆ng kơjăp tơpă lăm Kră Yang ling lang oei hơdai, chông ba păng tuh ăn pŭn hiôk ăn kơ lu bơngai lui kơ Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi kơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla 'bai, chih lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih lăm email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.